قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربي ويا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك. أما بعد، ويا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу, гьюрметли къардашлар, барыгъызны да аввалдан башлап къутламагъа сюемен уьстюбюзге гелип турагъан гьаж булан байлавлу болгъан Зулгьижат ай булан. Я Аллагь, шу Зулгьижат ай гелмек булан Аллагьу Таала гьар муслиман адамны ожагъына иманны, динни гелтирсин. Шу Зулгьижат ай гелмек булан гьали болгъунча этген гюнагь ишлерибиз бар эди буса, Аллагьу Таала бары гюнагьларындан гечип, Аллагь да Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны айтагъан ёлда юрюмеге Аллагьу Таала барыбызгъа да тавфикъ насип этсин, я Аллагь, къардашлар. Иншаллагь, бугюнгю ваъза-насигьатыбыз Зулгьижат айны гьакъындан болажакъ. Бу Зулгьижат айы, къардашлар, гьаж булан байлавлу болгъан айдыр. Зулгьижат ай алда гетген кёп пайхаммарланы ишлерине байлавлу болгъан. Адам алейгьиссалату вассаламдан Ибрагьим пайхаммаргъа ерли, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа ерли, алда гетген бары пайхаммарларына байлавлу болгъан, оьзюню ичинде алда гетген пайхаммарланы асыл ибадатларына байлавлу болгъан шулай сыйлы айдыр, къардашлар. Аллагьу Таала оьзюню ичинде айрыча халкъгъа рагьмусу булан къарайгъан. وعن النبي صلى الله عليه وسلم, Мугьаммад алейгьиссалату вассаламдан гелди: إذا كان يوم, бу Арафа гюнню гьакъындан болажакъ да бугюнгю насигьатыбыз, Зулгьижат айны ичиндеги. إذا كان يوم عرفة نشر الله رحمته. Зулгьижат айны ичиндеги Арафат деп айтагъан тогъузунчу гюн гелген заманда Аллагьу Таала шу Арафа гюнню ичинде оьзюню рагьмусун дюньяны юзюне яя. فليس من يوم أكثر عتقا منه. Дагъы гьеч гюн ёкъдур шу Арафа гюнню ичинде Аллагьу Таала жагьаннем отундан адамланы, чакъланы азат этегенде йимик, шулай кёп къайдада башгъа оьзге гюнлени ичинде азат этмейдир деп айтды. Шунча къадар шулай жагьаннем отундан кёп азат этеген гюн Арафа гюню. ومن سأل الله تعالى في يوم عرفة حاجة من حوائج الدنيا والآخرة قضاها له. Шу Арафа гюн болгъан заманда, Зулгьижат айны тогъузунчу гюню болгъан заманда, гелеген хамис гюн, четверг, къардашлар, Арафа гюнню тогъузунчу гюню, гьажгъа баргъанлар, къардашлар, шу хамис гюн Арафа тавда токътайгъан гюн, къардашлар, гелеген жума, иншаллагь, Къурбан байрам болажакъ. Шу тогъузунчу гюн болгъан заманда Аллагьгъа тилесе, Аллагьгъа ялбарып тилесе, къардашлар, Аллагьу Таала шону тилевлерине, кютеген тилевлерине жавап береген гюндюр деп айтды дей. وصوم يوم عرفة يكفر السنة الماضية والسنة المستقبلة. Гетген ва гележек йылланы этген гиччи гюнагьлардан гечеген гюндюр, оьзюню ораза тутмакъ булан бу Арафа деп айтагъан гюнню бу. Шулай, къардашлар, хас кюйде, именно шу Арафа гюнню Аллагьу Таала хас къайдада айыргъан башгъа гюнлерден эсе, шону ичинде Аллагьу Таала оьзюню халкъына рагьмат этер йимик. عن عائشة رضي الله عنها, гьали бу айтагъан хабар Айша разияллагьу ангьадан геле, عن النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтды, Айша разияллагьу ангьа: إن في الجنة قصورا من در وياقوت وزبرجد وذهب والفضة. Женнет ичинде гюмюшден, алтындан, зубаржат ташдан, якъут ташдан, жемчугдан, шулай багьалы ташлардан этилген кёп уллу къалалар бардыр. Ай, мунда, къардашлар, китапларда булай зат бар. Адамланы, адамлар англайгъан кюйде, адамланы гьакъылына гёре, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам сёйлеген заманда сёйлеген кюю бола болгъан. Мисал учун, айтагъан заманда алтын, гюмюш, зубаржат, якъут, жемчуг деп айтмакъ булан халкъ шону англай. Эгер де гьакъыкъатында женнетдеги шу гьали эсгерген ташланы герти атларын айтгъан эди буса, адамлар ону англамай къоймагъа да болажакъ эди. О саялы адамлар англасын учун мунда эсгерген заманда алтын, гюмюш, жемчуг деп шулай биз англайгъан, биз билеген ташланы атларын тутуп эсгере туруп геле, къардашлар. А гьакъыкъатында, къардашлар, бу эсгерген ташлар дагъы да асил, дагъы да яхшы ташлар. Алтындан, гюмюшден, зубаржат, якъут, жемчугдан этилген шулай ташлардан этилген уллу къалалар онгаргъандыр Аллагьу Таала деп айтды. Бу Айша радияллагьу ангьа Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан бу сёзню эшитген заманда бу айта: «يا رسول الله، لمن هي؟» Аллагьу Таала о къалаланы ким саялгъа, не учун онгаргъан деп айтып сорагъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «لمن صام يوم عرفة». Арафа гюнню оразасы тутгъан адамлар саялгъа онгаргъан шуну, я Айша, деп айтды. «من أصبح صائما يوم عرفة فتح الله عليه 30 بابا من الخير». Шу Арафа гюнню оразасы тутмагъа деп айтып ният этип, Арафа гюнню эртенин танг этсе, эртен этсе, Аллагьу Таала шу адамгъа 30 яхшылыкъны къапуларын ачар, деди. Айта чы, бу айтагъанлар булар, мени ишим онгарылмай тура деп айтып. Ораза тутса, Аллагьу Таала онгаражакъ ишлерин. «وأغلق عنه 30 بابا من الشر». Аллагьу Таала 30 яманлыкъны къапуларын бегитер шу адамны алдындан, деди. «فإذا أفطر وشرب الماء استغفر له كل عرق في جسده». Ораза да тутуп, сав гюн узагъында, оразасын ачгъан заманда, ашын да ачсын, сувун да ачсын, оразасын ачагъан заманда адамны къаркъарасында нечакъы тамур бар, гьар тамуру Аллагьгъа тилер: «Я Рабби, есим Аллагь, шу адам этген гюнагьлары бар эди буса, шону гюнагьларындан геч дагъы», — деп. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны эмчек анасы Умму Салама айта, къардашлар, قالت: «نعم اليوم يوم عرفة». Бу Арафа деп айтагъан гюн не арив, не яхшы гюндю деп айтды. Бу Арафа гюнню сыйлылыгъын билген заманда макътай туруп шулай айтды, деди: «يوم الخير والبركة ويوم الرحمة والمغفرة، فمن صامه جعل الله له نصيبا في ثواب من حضر الموقف». Не яхшы гюндюр бу Арафа гюн. Аллагьны рагьмусуну, Аллагьдан гелеген баракатыны, Аллагьны янындан гелеген яхшылыкъланы, Аллагьны гечмеклиги булан байлавлу болгъан яхшы гюндюр бу Арафа гюн деп айтагъан гюн. Шу Арафа гюн болгъан заманда ким ораза тутса, Арафа гюню Арафа тавгъа барып, шонда къазангъан адамлагъа, къазангъанда болагъан савапдан бир пайын тийдирмей къоймас шу ораза тутгъан адамлагъа деп айтды дагъы. Арафа тавгъа барма болмаса да, шолагъа болагъан бир савапдан бир пайын тийдирир шу Рамазан, Арафа гюню ораза тутуп бажарагъан адамгъа деп айтды. «وباعده الله من النار 70 خريفا». Мисал учун, бир яхшы бек чабагъан атгъа да минип, яда тюеге де минип, шонда яхшы чапдыргъан заман нечакъы адам ёлну гесип бола, къардашлар. Шолай аралыкъгъа, шолай йыракъгъа Аллагьу Таала шу адамны 70 йыл узагъына атны уьстюне минип чапдыргъан заманда шончакъы аралыкъгъа Аллагьу Таала шу адамны жагьаннемни отундан арек этер деп айтды. عن الفضل بن عباس رضي الله عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم, бу айта, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан. قال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды. Бу ораза тутгъан заманында, ораза тутмакъдан къайры, авзун басып, гёзлерин де сакълап, къулакъларын сакъламакъдан гьакъында да эсгере туруп айта Пайхаммар алайгьиссалам. «من حفظ لسانه وسمعه وبصره يوم عرفة غفر له إلى عرفة». Арафа гюн болгъан заманда, муна, ораза тутмакъ деп айтмай, башгъа оьзге ибадатлар деп айтмай, просто авзун да къысып бажарса, гёзлерин де сакълап бажарса, къулакъларын да сакълап бажарса, Аллагьу Таала гелеген Арафа болгъунчагъа шону гюнагьларын гечер. Кёбюсю гьалда булай гьадислени маънасы, гюнагьлар, этмеген гюнагьлар гечип нечик бола деп айтып сорав бермеге бола. Кёбюсю гьалда алимлер булагъа маъна бере туруп айта, гелеген йыл болгъунча этмеге болагъан гюнагьлардан Аллагьу Таала шу адамны сакълар деп айтды. Бу да, къардашлар, бир уллу ниъмат. Аллагьу Таала тавфикъ бермесе, Аллагьны янындан насип болмаса, гюнагьлардан сакъланып болмас. Шу ораза тутмакъ булан, гёресиз, къардашлар, бир йылгъа ерли Аллагьу Таала шону гюнагьларындан сакълар деген зат бар. قال عمر رضي الله عنه, Умар асгьаба айта, قال النبي صلى الله عليه وسلم. Бу дагъы да ажайып зат. لا يبقى أحد يوم العرفة في قلبه مثقال ذرة من الإيمان إلا غفر له. Учуп барагъан чанг чакъы, бир алим айта, бир-бирлер айта, хомурсгъа, гиччи хомурсгъаны яртысы чакъы оьлчев деп айтмагъа сюегенлер бар. Шогъар зарра деп айта. Шу учуп барагъан зарраны оьлчеви чакъы, эгер де адам юрегинде иманы бар буса, Аллагьу Таала Арафа гюн болгъан заманда шону гюнагьындан гечер деп айта. Гьали бу сёзню эшитген заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтды дей бириси: «لأهل عرفة يا رسول الله أم للناس عامة؟» Я Расулаллагь, шу сиз айтагъан зат, шу зарра чакъы иманы бар адамны гюнагьларын гечежек деп айтасыз шу Арафа гюн болгъан заманда. Шу гечмакълыкъ деп айтагъан зат янгыз Арафа тавгъа баргъан адамлагъа гелеми, яда буса бютюн бары халкъгъа гелеми шу, я Расулаллагь, деп айтды. Бу берген соравгъа жавап бере туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «بل للناس عامة». Бу мен айтгъан сёз бютюн бары халкъгъа геле деп айтды дей. Арапа тавгъа баргъан адамлар болсун, Арапа тавгъа бармай уьйде турагъан адамлар болсун, уьйде ишлейгенлер болсун, авруйгъанлар болсун, гиччине сама, шу Арапа гюн болгъан заманда аз сама иманлы болуп, гюнагь ишлерден сакъланып, аз сама учуп бара чанг чакъы юрегинде иманы бар буса, Аллагьу Таала шону гюнагьларын гечмей къоймас деген зат. Аллагь уллу ниъмат, къардашлар. О себепден «إنما الأعمال بالنيات», не иш этсе де ниятына байлавлу бола чы да, къардашлар. Шу Арапа гюн гелген заманда, шу Зулгьижжа ай гелген заманда, янгыз Арапа тюгюл, къардашлар, шуланы къадирин билип, бираз болгъанча гюнагьлардан сакъласакъ, иншааллагь, шу Арапа гюн болуп гетген заманда Аллагьу Таала бизден гечер, къардашлар. Аллагь, я Аллагь, бизин шолайлардан этсин дагъы. Ибнул Жаруд рагьимагьуллагь хабарлай, къардашлар: «خرجت أنا وصاحب لي في طلب». Тюгюл, сирек тюгюлден бири олтургъан эди, олтургъан заманда биз сорадыкъ деп айта: «Сен кимсен? Къайдан гелгенсен? Не этип турасан? Мунда не этесен?» — деп айтып сорагъан эдик. Гьали бирев де ёкъ, бир олтургъан адам бар буса, оьтюп барагъанлар сорамай боламы дагъы, къардашлар? Бу писиреме, бурулуп да къарамай. Бу ачуву чыгъып, я, сорагъан заманда неге жавап бермейсен? Сен иблис, шайтан сама тюгюлмюсен? Неге бурулуп да къарамадынг сен бизге деп айтып, бир ачуву чыкъгъандай, шулай сёйлей эди, айтды дей. Бу айтгъан: «Дюр, мен иблисмен», — деп айтды. «Я, иблис буса, сен не этесен дагъы мунда?» — деп айтып, къайтарып сорадым дей. Бу айтды дей: «Кёп замандан берли бу Арапа тав бар ерни, бу Арапа тав бар якъны гёрсетип, шу план ерде, шу якъда бир халкъ бар эди. Кёп замандан берли гюнагь ишлер этип турагъан. Шолар этип турагъан гюнагь ишлеге къарап, юрегим ялбарып, хыйлы заман шоланы къыйнап турдум. Къанып, шолар этген гюнагь ишлеге къарап», — деп айтды дей. Арапа гюн болгъан заманда Аллагьны янындан айрыча гючлю рагьму болуп, шу гюнагь иш этип турагъан халкъгъа Аллагь рагьмусу болуп, шоланы гюнагьларындан гечди Аллагь деп айтды дей. Къарагъан заманда Аллагь рагьмусу болуп, тавба этип, ислам динни ёлуна тюшген буса ярай, къардашлар. Аллагь рагьмусу болуп, Аллагьу Тааланы шо халкъгъа рагьмусу болгъанын гёрген заманда юрегим чыдап болмай, яллай туруп, шунда гелгенмен, Лут пайхаммарны халкъына Аллагьу Таала азап берген ерге гелгенмен. Шолар оьзю заманында Аллагьгъа асилик де этип, Аллагьу Таала шолагъа этген азапны гёз алгъа тутуп, юрегим янып, мен шунда гелгенмен деп айтды. Я Аллагь, Аллагьу Таала шу Арапа гюнню гелтирмек булан айрыча хас къайдада Аллагьны рагьмусу тюшген юртлардан болмагъа, бизин юртубуз болсун, сав Дагъыстан бары бусурманлагъа болсун, я Аллагь. Шу Арапа гюн гелмек булан Аллагь рагьмусу тюшюп, Аллагьу Таала бизин юреклерибизге иманны, исламны нюрюн артдырсын. Аллагьу Таала иманыбызны гючлендирсин, я Аллагь. Аббас ибн ал-Мардас радияллагьу ангьу хабарлай: «دعا النبي صلى الله عليه وسلم, Мугьаммад алайгьиссалату вассалам Арапа гече болгъан заманда, ахшам болгъан заманда, оьзюню умматына, халкъ саялгъа дуа этме башлады», — деп айта. Аллагь буюрса, къардашлар, Арапа гюн хамис гюн болажакъ. Оьзюню умматыны саялгъа Аллагьгъа тилеме башлай эди, оьзю умматына, халкъны гюнагьларын гечсин деп айтып. Шо гюн Арапа ахшам болгъан заманда, шо гюн дуа этгенден сонг, Аллагьу Таала муну дуасына жавап бере туруп айтды дей: «Мен сени дуанга жавап бердим. Сен умматынга, халкъны гюнагьларына гечдим, зулму этген адамлардан къайры», — деп айтды дей. Бугъар Аллагьу Таала айтып билдирген. Зулмучулардан къайры къалгъан бары халкъны гюнагьларына гечдим деген затны Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа айтып билдирди дей. О заман Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Аллагьгъа айтгъан: «Я Рабби, гьей Есим Аллагь, зулму этилинген адамлагъа, Аллагьым, сен рагьмат эт, ону сюйсенг, женнетге гийирип боласан. Ярай буса, шо зулму этилинген адамлагъа сен женнетге гийирип, зулмучулагъа сени янгы бир рагьмунг болсун, Аллагьым, сен шоланы гюнагьларын гечип къой, зулму этгенлерден», — деп айтып тилей дей Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Бу Арапа гюнню ахшамында болгъан. Шо гюн Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны дуасына Аллагьу Таала жавап бермей эди. Баягъы Арапа гюн битип, ахшамында тербене чи де бары халкъ Арапа тавда Муздалифагъа бара. Баягъы Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Арападагъы борч ишлерин, ибадатларын этип битип, Муздалифагъа баргъан заманына, бир эртенге ювукъ болгъунча, бир гесек алдын, Аллагьу Таала Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам къайтарып Аллагьгъа тилей эди: «Я Рабби, Есим Аллагь», — Муздалифада тилеген. О саялы айта, къардашлар, Арапа тавда да дуагъа жавап берегенин, Муздалифагъа баргъан заманда шонда этген дуагъа да Аллагьу Таала жавап берер деп айта. Гьали бу ерде Мугьаммад алейгьиссалам дагъы да тилей эди: «Я Рабби, Есим Аллагь, эгер де сен сюйсенг, зулму этилинген адамланы гюнагьларын гечип, женнетлеге гийирип боласан, женнетлени сыйлыларын берип боласан, шолагъа шолай сыйлыларын бермей берип, зулмучуланы гюнагьларын геч де, Аллагьым», — деп айтып, зулмучулар саялы да тилей эди оьзюню умматындан. О заман шулай тилеп, арада заман гетмей эди, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам иржайып кюлеме башлады, шулай дуа этген заманда. Муну къырыйында Абубакр, Умар асгьабалар экиси де болгъан, ризвануллагьи таала алейгьим ажмаин. Булар экиси де айтды: «Я Расулаллагь, шулай дуа да этдигиз, къайсы бир гесек алгъан кюлеме де кюледигиз, иржайдыгъыз. Неге иржайдыгъыз, я Расулаллагь?» — деп сорады. О заман Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «إن عدو الله إبليس». Гьакъ кюйде Аллагьны душманы иблис, алейгьи лаънат, Аллагьу Таалагъа мен этген дуагъа жавап бергенни англагъан заманда, Аллагьу Таала шо зулму этген адамлардан да гечип, шолагъа рагьмат этгенни англагъан заманда, «Адаршай болсун магъа», — деп айтып, топуракъны башына ташлайгъан кюйюн мен гёрдюм деп айтды. Шо пашман болуп, къайгъыгъа тюшген гёрген заманда, шону гёрмек булан кюлкюм гелди мени деп айтды Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Шо къайдада, къардашлар, хас къайда, ажайып гючлю гюндюр бу Арафа гюн деп айтагъан гюн. Иншааллагь, шо алда айтгъангъа гёре, бусурман адам ич юрегинде бир аз сама иманы бар буса, дини бар буса, къардашлар, ол гьали болгъунча этген гюнагь ишлер арасында 10 гюнагь иш бар буса, гьатта бирисин къоюп бажарсакъ, къардашлар, шо да уллу уьстюнлюкдюр. Экини къойсакъ, дагъы да яхшыдыр. Болгъанча кёп къойгъан сайын, иншааллагь, Аллагьны янындан рагьмусу болур. Шо яхшылыкъгъа деп айтып гьаракат этсек, яхшылыкъгъа деп айтып къаст этсек, иншааллагь, къардашлар, Аллагьу Таала бизин гюнагьларыбыздан гечмей къоймас. Я Аллагь, Аллагьу Таала шо Арафа гюнню рагьмусун, баракатын бары халкъгъа, бары бусурманлагъа тийдирсин, я Аллагь, къардашлар. Къысгъартып да къояйым, къардашлар, шундан. Иншааллагь, Арафа гюн хамис гюн, четверг болажакъ. Ораза байрам, Къурбан байрам, Аллагь буюрса, къардашлар, жума гюн болажакъ. Къурбан байрамгъа гелгинче алдын, жума гюн эртен сагьат бир 6-гъа бир 15 минутлар, 20 минутлар ишлеп, иншааллагь, моллалар гелип, бир-эки охугъанлар, уллулар да гелип, такбирлер салма башлажакъбыз. Сагьат 6-лар болгъунча бир 40 минутлар, 45 минутлар. Такбирлер салып битген заманда, сагьат 6-да ваъза-насигьат этип, насигьат этип битген заманда байрам намазын къылып, уьйге къайтагъан кюйде. Къурбан байрам гюн болгъан заманда, къардашлар, ашамай чыкъсын деп айтып эсгерип геле. Гьали узун ёлдан барып, къысгъа уьйге къайтагъан заманда, къысгъа межитге барагъан заманда, узун ёлдан барып, уьйге къайтагъан заманда къысгъа ёлдан гелип, межитге баргъынча алдын ашамай, намаз да къылып, шу къайдада этсин деп айтып эсгерип геле, къардашлар. Иншааллагь, байрам намазы бизин шулай болажакъ. Эгер де къурбанны гьакъында, союлагъан къурбанланы гьакъында билмеге сюеген соравларыгъыз бар буса, къардашлар, сорама да ихтиярыгъыз бар. Вай, вай. Къурбангъа сойгъандагъы терилер бар. Олар авул межитлеге берсин гьар ким. Мунда гелип бир тек ташлап къоя, бары чыгъып, яйлагъа къоюп гетсин. Къайда, гьар авул межитге? Гьар авул межитлеге, къыйынлыкълагъа апарып, ювуна берсин, авул межитге болсун акъчасы да, оьзю тартсын, оьзю этсин барын. Мунда мен къарама, рабочий берген, оьлчем берген. Бата тешикге алып, терилер де гелип, къуюлуп, ташла да олар. А, англашылды. Шу, Аллагь рази болсун, Муътаж, баракалла. Шу къойланы, гертиден де, Муътаж айтагъан кюйде, мунда бираз салмагъа да онгайлыкъ да зат да болмагъандан сонг, шу бола туруп, шу терилени сыдырагъан заманда, къардашлар, гьалиги бу алагъанлар да бек капризный. Ичине гесилген зат бар буса, тешилген зат бар буса, алмагъа да сюймей. Ондан къайры, терилени багьасы да ёкъ олай, алдайым. О саялы бола туруп, гьар ким оьзюгюз билеген адамгъа сатып, о сатып, пакъырлагъа, мискинлеге берип бола буса, пакъырлагъа, мискинлеге беригиз. Олар, шолай адамлар ёкъ деп айтып эсгере бусагъыз, межитлеге ярай бермеге. Иншааллагь. Иншааллагь, межитде таба биз о масъаласын чечербиз, шимме тарапдан. И терилер береген заманда да, къардашлар, терилерин яхшы кюйде тузуна тийдирип, шу къайдада беригиз. Дагъы бар буса сорав, ярай бермеге, къардашлар. Гьа. Гьали, къардашлар, шу топуракъ гьакъында, ёлну уьстюнде биз 3-4 айда бола шу масъаланы гётерген. Шу бираз затлар къалып да тура. Шу 73 000 манат къалгъан дагъы. Гьали мен айтгъандан берли бир 55 000 манатлар жыйылды. Иншааллагь, дагъы бугюн де жыяйыкъ, къардашлар. Артсонг бир къалгъан янына башгъа адамлагъа айтып да жыймагъа истербиз. Бугюн шу топуракъны масъаласыны гьакъында, къардашлар, шунда жыйылайыкъ. Гьали шу акъча булан масъала, къардашлар, бек къоркъунчлу масъала. Гьали гиччи акъча гелген заманда, шу акъча булан затны халкъгъа аян этип айтмаса, адамлар да гюнагьгъа гире. Адамлар гюнагьгъа гирмекге повод берген саялы мен де гиремен, къардашлар. О саялы мен де сюймеймен, мен саялы сиз гюнагьгъа гиргенни, сиз де сюймейсиз, сиз саялы мен де гюнагьгъа гиргенни. О саялы сизге тилевюм бар, къардашлар. Топуракъ булан масъала, акъча булан масъала бек тергевлю масъала. О саялы жумадан сонг шунда къалыгъыз. Шондагъы шу ёлну уьстюндеги топуракъ гьакъындан, гележек гьакъындан, нечакъы акъчалар жыйылгъан, нечакъы берилген зат экен, ва башгъа оьзге масъалалар да шунда тувулажакъ. Оьзюгюз мнениягъызны айтып, бары халкъны алдында шу масъала ачыкъ болагъан кюйде, аян болагъан кюйде шу масъала чечме тарыкъ, къардашлар. Жумадан сонг вакиллер де, уллу адамлар да, охугъанлар да токътап, шунда масъаланы чечейик, къардашлар. Салату жаназа, жаназа намазы. وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу ва гьюрметли къардашлар, аввалан башлап барыбызны да къутлама сюемен, къардашлар, уьстюбюзге гелип турагъан сыйлы болгъан Къурбан байрам булан. Оьзюню ичинде айрыча бусурманлагъа хас къайдада оьзюню Аллагьны рагьмусу тюшеген. Аллагьу Таала оьзюню ичинде сыйлы болгъан къурбанлыкъ булан бусурманлагъа, бусурманланы сыйлагъан. Аллагьу Таала бир гюнню ичинде жагьаннем отундан азат этмеге кюйлешип, шу къайдада жагьаннем отундан азат этеген. Байрам намазгъа бютюн бары бусурманлар жыйылгъан заманда Аллагьны рагьмусу булан байлавлу болгъан малайиклери шо мажлисге жыйылагъан, шулай асил байрам, Къурбан байрамны, къардашлар, барыбызны да къутлама сюемен. Я Аллагь, йылдан йылгъа шулай байрамлагъа жыйылма Аллагьу Таала барыбызгъа насип этсин, я Аллагь, къардашлар. Бу Къурбан байрам уллу байрамдыр. Идул Акбар, уллу байрам деп айтып эсгере геле. Неге тюгюл эсе, шу байрамны ичинде инсан оьзю де ойлашмагъан кёп тюрлю-тюрлю Аллагьны янында ниъматлар, яхшылыкълар болмакъ саялы, къардашлар. Бу Къурбан гюн болгъан заманда биз барыбыз да яхшы билебиз, эс тапдырмакъ учун айтыла, къардашлар, гьар ерде шу ваъзалар, насигьатлар. Къурбан гюн болгъан заманда Аллагьгъа ювукъ болмакъ учун къурбан союла. Къурбанны соймакъ булан инсан Аллагьны янында кёп уллу сыйлыкълагъа етишедир, къардашлар. Шону гьайын этмек булан, шону уьстюне бармакъ булан, шону соймакъгъа деп айтып сёйлемек булан, гьар басгъан абатына деп айтагъанлай, Аллагьны янында уллу даражалар, уллу сыйлыкълар бола. وعن علي رضي الله تعالى عنه: من خرج من بيته إلى شراء الأضحية كان له بكل خطوة 10 حسنة. Ал бизин уллу асгьабалардан бириси Али асгьаба, Аллагь разилиги оьзюне болсун, айта: Къурбан гюн болгъан заманда ким уьй ожагъындан чыкъса, къурбанлыкъгъа деп айтып, гьайванны яда къойну сатып алмагъа деп айтып, уьюнден чыкъса, гьар басгъан абатына Аллагьны янына шогъар 10 яхшылыкъ языла. Аллагьны янына шо адам оьзю сав заманы этген гюнагьлары бар эди буса, гьар басгъан абат саялы 10 гюнагьлардан, гиччи гюнагьлардан Аллагьу Таала гечер деп айта, Аллагьны инсанлар арасында болмагъа болагъан. Ва женнетде Аллагьу Таала шо адамны гьар басгъан абат саялы даражаларын 10 керен артдырар деп айтып эсгерилген. Даража деп айтагъан затны маънасы, алда да шо гьакъда нече керен айтылгъан, къардашлар. Инсангъа Аллагьу Таала янына берилеген женнетдеги бир аралыкъ топуракъдыр, женнетни бир бавларыдыр, къардашлар. Гьатта шону генглиги гюн чыгъышына ва гюн батышына арасында етишеген кюйде шулай эркин кёп ерлер бере деп айтагъан маънадыр, къардашлар, даражаны бере деген затны маънасы. Гьар басгъан абатына Аллагьу Таала шо адамгъа даражаларын 10 керен артдырар деп айтып эсгерилген. وإذا تكلم في شرائها كان كلامه تسبيحا. Шо къурбанланы сатып алмагъа деп айтып, сюннет къурбангъа ният этип, шону сатып алмагъа деп айтып, базаргъа баргъан заманда шондан сёйлейген, авзундан гьар чыкъгъан сёз саялы Аллагьны янына «Субгьаналлагь» деп айтып, гавурлар, капирлер Аллагь айтагъан кемчилик сёзлерден тазалагъандан къазанмагъа болагъан, «Субгьаналлагь» деп айтагъан сёзню айтгъандан къазанмагъа болагъан савап язар деп айта, сатыв-алыв этеген заманда авзундан чыкъгъан гьар сёз саялы. وإذا نقل ثمنها كان له بكل درهم 700 حسنة. Оьзюню кисесинден чыгъарып, гьар берилген диргьам, муна диргьам